Scusame, poso? Parché uno se ga cagà doso de là, no so mia bon stare. Ma scherzito? Vien vanti. Me ciamo Aldo, Rinaldo Weasley. Mi so Enrico, Enrico Potter. Oh, ma eora xe vero? Intendo, xe vero che te o ghè? Cosa goi? El sbrego su a fronte. Eh, ostia, vuto vederlo? Madona, e te ridi anca. Ve dago calcosa, putei? Mi a go me patata incartada a casa. Forse go du franchi in scarsea. Ostia. Geatina poenta e bacalà. E ghe xe anca museto e cren? Ma senti che rasa de spusa! N'altro, me ga mandà n'altro puteo co a testa che spusa. Mi ghe go dito basta putei co a testa che spusa. Ma santo Signore, to mama no te ga insegnà a lavarte a testa? Invese me ciama pa cognome a mi. Vabè, femo cusì, deso mi te mando coi spusa verde. No spusa verde, no spusa verde. Vabè, ora te mando coi peoci d'oro. Peoci d'oro, peoci d'oro. Ma dime a verità che el primo giorno de scoea me ga meso e prime do ore a matina. Xe el primo giorno de scoea, me so za roto i coioni. Deso tachemo consigli de clase e ricevimenti genitori e tachemo col registro eletronico. No, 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 no. Va ben, ndemo vanti. Sesto ano, stasì boni e no me rompì e bae, mi ve insegno a fare e sarde in saor. Ve insegno a fare anca el bacalà, sia a vicentina come che o fa i magnagati, sia a mantecà, che xe queo che me vien mejo. Ve insegno anca a smescoare a poenta pa e schiete. Bone schiete! Unco inparemo a rancurare a scoa da par tera sensa piegare a schina. Vanti, che a procesion se ingruma, dè in parte a scoa e disì: neto! Neto! Orco can! Neto! Neto! Pi voia de netare! Neto, can del porseaso marso, e ti no sta miga torme par culo! Ghe xe un cimice sul muro! Ghe xe un cimice! Me ga pisà doso! Mi ve go dito! Tosi, un secondo! Tosi, par carità, no ndemo via de sorveo. Bon. Da queo che so, no xe stà taià a soia, no semo soto invasion come sta istà. Nasì in leto deso. Vanti, peoci d'oro, vanti, e tenti no pestarlo! Ma come ga podù a vegnir dentro? Eh, ostrega, co un casteo cusì grando, vuto che no gabia catà na finestra verta? Orco can! Unco vedemo se qualcuno de vialtri me sa dire cosa xe un Baby Groot. Eco, dimeo ti. Baby Groot xe un puteo de legno che siga. Molto ben, 10 punti ai peoci d'oro. Sti putei de legno i xe rognosi, parché no i siga e basta, i pianxe anca, i xe più fastidiosi dee zanzare de istà. E ora metive ben i cufioti, fracheve ben in testa, vardeme, ghe ne ciapè uno pai cavei e poi, co forsa, e o tirè fora dal vaso. Ah, scanta bauchi, sveia macachi. Uè, capo! Vuto far parte dea me banda maransa? Semo mi e sti do qua che me dà na man. Che banda de mona! Te prometaria el mejo rosmarin sul marcà, e femene coi leggings de finta pee, trucà da porsee. Caso ridito ti? Che no te ghè gnanca un paro de Nike Jordan e gnanca na misera tutina nera McKenzie. Nialtri semo d'acordo. Me despiase, ma el rosmarin del custode xe mejo. Maria Vergine, ma gavì sentìo che spusa a scoresa che ga fato st'altra? Eco chi gaveva magnà tute e verze ieri sera. Ostia, pa vialtri ne ga sentìo? No volevo scoresare! Cosa xe suceso? Me xe scampà, go starnasà e de boto me cagavo doso. E gavarà sentìo tuti che a spusa de verze. Go paura de sì.